یکنی او ایرگا نمازی، ایرگا کسے اولا اوشتر دراجیں بیا زیادہ سے ایرگا مار فائدہ چینہ، ایرگا نمازی۔ ایرگا نمازی، ایرگا کسے مند چین بارانی ایرگے، اے دراجیں میازاں کسے فائدہ چینہ۔ میازیا گنڈے نہ کسے داسی نزدیکیں کسے آئے دو بڑا بڑا استوں۔ او گڑا ادا کسے مئے کسے ء گشت و چیے کسے دستا، نیمے دستا، نیمے پیشا، او نیمے دمائے پدا داد مئے ٹھیک ہے۔ او آ گونی مئے سرا چینے نی نمازی یار، تکاری مئے میلا، میلا گپشتو، یا دمائے ادا، او مئے کسے با کسے دمائے، او دمائے من برتو، مئے تاو برتو، دا آن گل بر پیدا بی۔ پنجی امنار گے دا آمیاز اے مکرندرا دے آمیاز دا فائدہ چینے دا۔ او ودانی مائے سری دریا، ختم کنون مائے ہمے مالا رازیا راز دی مکائن۔ او سری دریے کلے مائن تے بی کلے نبی۔ شید سے یہ اوٹائی تھے وطن نے چینے۔ شید گوکے موکے تی کسے کسے، اے وطن ء سئے است، اوٹائی پہ وطن ء چی نہ تا، اے وطن ء منا مزا نہ دات اوٹانی گا۔ یا اوٹا چے کارانا، یا تہران سٹگاں، یا بٹ سبز چی نہ نشت۔ او شے اے گوشت گمیر کے بیکار ہے وطن ء اوٹا وستا، ما باقی مالانی وستا جو ہے نے، گوکے بھی یا کس ما ہیرمالے بھی، آ وستا جو ہے نے، اے اوٹانی وستا شے او وطن منا خوش نہ ہے، جو ہے وطن ء نہ ہے۔ کنا ما ایرگا مئی تلا میرگا تب بیاری دو سارا، گڑا ما ہر گے باید بوت کئی۔ او گڑا ما اے جنب ہے، ما حق نے ما چینے جنب نے ما اے دراڈ نے جنبا چے فائدہ ہے؟ اگلے ما زیندگا۔ گلیں، ہاں۔ زیندگ ولیں گل ورکنی۔ بھائی پیخ نے عمرہ چینے کے مڑی کرے تو باکر۔ جنبا جنبا جنبا۔ ہاں۔ ہاں۔